Яшаган карт акай курткасы ман тувра коьк денъиздинъ ойында, манъазыдай уьйде ярлылык пан 33 йылдынъ бойында. Йылымы ман балык ыслаган ол, курткасы болса юн тараган. Бир кере йылымын таслаган ол, артына сазлыгы ман шыккан. Басыннан кайтарып йиберген ол, денъизден оьлен мен кайткан. Уьшинши кере яне аткан ол, йылымга бир балык тек капкан. Эм булай тувыл, алтын балык, акайга тилегин ол салган. «Сен йибер мени, мен кетейим, — деп аьдем тилинде соьйлеген. — Акынъды да мен баа тоьлейим, не айтсанъ да соны этейим». Акайды састырды аьжейип, 33 йылда коьрмеген, балыкты ол соьйлеп эситпеген. Алтынды ол атты денъизге. «Акынъды да тоьлеме, — деди, — йиберемен сени юзбеге, денъиздинъ сувында кезбеге. Бар, Алланъ ман йоьне денъизге», — деп акай йол алды уьйине. Карт акай курткага шалт кайтты, аьжейип акында соьз айтты: «Буьгуьн мен ысладым бир балык, эм булай тувыл, алтын балык. "Сен йибер мени, мен кетейим, — деп аьдем тилинде соьйледи. — Акынъды да мен баа тоьлейим, не айтсанъ да мен соны этейим". Айтканын кулакка аспадым, йибердим мен оны денъизге». «Сен берли, колайсыз, пайдасыз, — деп куртка алынды картына. — Эш бир зат алмадынъ балыктан. Бир олык та болсын сен алсанъ, олыгым ярылган деп айтсанъ». Денъизге карт акай йол алды. Толкынлар ойнаклап шайкалды. Шакырып баслады балыкты. Балыгы калкыды да шыкты. «Сага не керек экен, айт, акай?» Тоьменге ийилип карт акай: «Мен тилеймен, ая мени сен. Косагым мага бек эликкен. Йок яшав мага ол курткадан. Ярыксыз сав олык керек экен, бизики ярылган кесекке». Яваплайды алтын балыгы: «Сен кайгырма, акай, кайт уьйге. Болаяк сав олык та сенде». Кайтканда олтыры косагы, алдында яп-янъы олыгы, сыпаты, шырайы ашувлы. «Сен берли, колайсыз, пайдасыз. Олыктынъ янъысын аькелдинъ. Бир олык не болсын мага? Кет, йоьне басыннан денъизге. Сен мага уьй тиле балыктан». Денъизге карт акай йол алды. Толкынлар оьршиккен, булганган. Шакырады алтын балыкты. Балыгы калкыды да шыкты. «Сага не керек экен, айт, акай?» Тоьменге ийилип карт акай: «Мен тилеймен, ая мени сен. Карт курткам мени бек етискен. Тынышлык йок мага курткадан. Курткамга янъы уьй керек экен». Яваплайды алтын балыгы: «Сен кайгырма, акай, кайт уьйге. Болаяк янъы уьй де сенде». Карт кайтып келгенде караса, уьйиннен эш бир зат калмаган. Алдында яп-ярык уьй-мекан, иргеси кербиштен каланган, авызы эменнен ясалган. Курткасы терезе туьбинде бакырып-кышкырып олтырган: «Сен берли, колайсыз, пайдасыз. Не хайыр маштак уьйден мага? Айт барып сен алтын балыкка, болмайман куллыкшы мен энди. Айт, кайсы ерим кем бийкеден?» Денъизге карт акай йол алды. Денъизде тынышлык йогалды. Шакырады алтын балыкты. Балыгы калкыды да шыкты. «Сага не керек экен, айт, акай?» Шал басын тоьменге карт ийип: «Мен тилеймен, ая мени сен. Кутырган бек курткам, алжыган. Тынышлык йок мага курткадан. Ол кара куллыкшы болмайман, уьй бийке боламан деп койган». Яваплайды алтын балыгы: «Сен кайгырма, акай, кайт уьйге». Ол кайтты уьйине курткага. Бир уьйкен шарлак уьй алдында, курткасы басамак янында. Ийнинде баалы шонтыгы, басында парчадан явлыгы, мойнында ынжы тас мойшагы, колында билезик алтыннан, этиклер кызыл сактыяннан. Алдында шалыскыр куллары, булгалайды куртка колларын. «Сен аьруьвсинъ ме, бийкем меним?» — деп сорайды карты энъкейип. «Айт, толды ма юрек мырадынъ?» Курткасы акайга экирди, аранга атларга йиберди. Куьн кетеди, юма экинши, берилсейди карттынъ пишеси. Тынышлык таппайды балыкшы. «Бу саьат барып айт балыкка: мен бездим уьйбийке болувдан. Мен эркин ханбийке боламан». Карт акай уьрейи ушканнан: «Сосы сен ув каптынъ ма?» — деди. «Бир соьздинъ маьнесин сен билмей, куьлкиге калмай, йый эсинъди». Курткасы алынды, шабынды, байынынъ ягына да шалды. «Сен кимге арттырып соьйлейдинъ? Касындасынъ, сен бил, бийкединъ. Аьруьвлик пен йоьне денъизге. Эриссенъ, кас болар оьзинъе». Карт акай йол алды амалсыз, тасыган кап-кара коьк денъиз, шакырады алтын балыкты. Балыгы калкыды да шыкты. «Сага не керек экен, айт, акай?» Ийилип карт акай яваплай: «Мен тилеймен, ая мени сен. Йок яшав мага бу курткадан. Мен эркин ханбийке боламан, уьйбийке болмайман, — деп каткан». Яваплайды алтын балыгы: «Сен кайгырма, акай, кайт уьйге, эм куртканъ да болсын ханбийке». Ол кайтты уьйине курткага, аьжейип коьринеди ога. Карт карайды янъы хан уьйге, алдында курткасы ханбийке, янында аьзирлер-ваьзирлер, ишпеге куйылган шагырлар, емеге кампетлер, колашлар. Каравыл да онда мазалы, ийнинде балтасы, калтасы. Юреги ярылган акайдынъ. Алдында ол шоьнъкти курткадынъ. «Сен калайсынъ, меним ханбийкем? Айт, толды ма энди мырадынъ?» Секирген курткасы бурлыкты. «Кувынъыз картты!» — деп каныкты. Аьзирлер-ваьзирлер шаптылар, алысып акайды кувдылар. Каравылшы ашты эсикти, балтасы ман картка кийликти. Куьлкиге оны калдырдылар, акайдынъ ой-дертин шаштылар. «Сеники болмаган шанага сен олтырма», — деп соьз айттылар. Куьн кетеди, юма экинши, баягы кутырады куртка, акайды шакыртады артка, ете алмай калган мыратка, эм айтады куртка картына: «Барып айт балыкка ийилип, бийкесин ол алсын артына. Денъиздинъ иеси боламан, эркинлик дуныяда яшайман. Тек алтын балык мага келсин, эм элши менде оьзи болсын». Юмылган авызын аша алмай, саьспеклеп тутлыкты карт акай. Баягы йоьнеди денъизге, денъизде сазаган ойнаган. Толкынлар ашувлы согыскан, боьрилердей улып таласкан. Шакырады алтын балыкты, балыгы калкыды да шыкты. «Тагы не керек экен, айт, акай?» Шал басын тоьменге карт ийип: «Мен тилеймен, ая мени сен. Курткамга не болганын билмеймен. Кутырган, безген ханбийкеден. Дерья-денъиздинъ иеси мен болып яшайман, — ол деген. — Тек алтын балык мага келсин, эм элши менде оьзи болсын». Уьн де йок, туьн де йок балыкта, куйрыгы ман сувда шапылдап, йылп этти де кетти артына. Бир кесек олтырды карт саклап, сонъ кетти курткага абытлап. Караса, сол эски меканы, аятта олтырган косагы, алдында ярылган олыгы.